Itumi wonaa nyamba ithi ndasiendete. Yes, kũumangana. Listen to me. Kũumangana. Kũumangana. Kũumangana ũkesa kwĩthĩa ĩ, jamaa nĩ ya keletu. Yes. No kaumanga. Na akatavĩtye naĩ nũndũ ĩkana mũleine. Yes. Yes. Na tũitumi tũkwasya ĩ. Wona kamurembo kakũlea. Yes. Kamurembo kakũlea. No isiti thikũ syĩ no maingĩ mũno, by the way, au mara. Yeah. Thikisi aingĩ makwetio jonga. I love you. Aingĩ manaleiwe o ĩtũkethe. Aingĩ makwetio jonga. Aingĩ yu nĩ maleni. Aingĩ yu tũineena nĩmatũmĩwe message meewa, sikutaki. Sikutaki. Na by the way, na wĩsĩ vai kĩndũ kĩwoo ta jamaa kwĩwa nĩ kamurembo kaĩ ũkwenda. Yeah. Naku no nakatũmĩe inyake anew'a naĩ, watũma mbesa. Yeah. Ango wake anaĩ mũũ, kana ĩna birthday. Watho wa keki. Watho wa, sijui akomanaka kelĩ, the first day. Mũthenya wa kelĩ kethaa na. Ketha na birthday. Birthday. Na mũthenya wa katatũ. Ngasi ĩthela. Ti ngasi, ngasi ndĩthelaa mĩtũkĩ. Ngasi ndĩthelaa mĩtũkĩ. Mũthenya wa mbee nĩ birthday. Mũthenya wa kelĩ, wĩthĩawa nĩ inyake mũũ. I'm a man. Oh, ĩndĩ inyuĩ mũkomanaa na aka mamwe, nĩ ũtaviti, nĩ ũtaviti through experience. Yeah. Ũmũnthĩ wĩna experience, nĩsĩte mũndũ ekalawa nũkwata experience. Eh? Mũndũ e kĩvĩlanĩ kĩu ethaa na experience. Ũkwĩ yu kĩlotesĩ. Mavata methaa na levels. Ĩĩ. Mavata ma aka yu methaa na levels. Ve mũndũ mũka ũtonya ũkomana nake. Ũkethĩa ona ndũkesa ĩw'a ikwĩa ĩ, aĩ ngewa ya gas nĩthelile. Yes. Ũkew'a mũndũ ũsu ndũkesa kwĩw'a ikwĩa ĩ, ngewa ya aĩ ngako na birthday. Okay, yeka ũtavya mũthenya wa birthday yake. Yes. Lakini ndũkew'a ikwĩa story ya keki ama nini, ndũkesa ĩw'a yu ũtavya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Mavata moo methĩaa manene. Mavata moo, yu nyita mavata makwa kwa ngelekany'o. Ene. Nye vata wakwa nĩ project nima. Kasi yu akwatana mũndũ nakwa yu. Nye yu, kũveva. Kasi akwatana kali, kali yu. Koteza kwatana. Koteza kwatana, na nĩwĩsĩ nĩkĩ? Expect mindo, no, tena nima ya, yu ya ndiesa kwĩtha na expectations. Nye wĩthĩa nĩ zero expectations. Kĩndũ twĩko mũndũ wa ũkũtũma. Ĩĩ, no, taenda supermarket na ngunga ukuya. Ũkakua trolley. Ngakwĩkĩa, ngakwĩkĩa ngalĩnĩ nĩ, ene, nũkwona? Nũndũ yu mavata makwa nĩ ĩla nesa kwĩthĩa manene. Na vata ũmwe wakwa ngwenda ũndetheesye ta jamaa. Nĩ project, it's a whole project. Kana plot vandũ ngwenda tũwanie. Ĩĩ, wĩsa kwĩw'a ndikwĩa, by the way, ve plot nĩnaĩvie deposit vaya Isinya, naĩva 600,000, ĩĩ, na nĩ ya 1.8. Nĩenda 1.2 million. Ndo tũma mũndũ avalũka mbea ku. Yaani mbesa ila, eh? Yu ũkwĩsa kwĩtya. Ila nini? Nini? Wĩsa ĩw'a wakwĩa ĩ, kana enda 200,000 i shopping. Ve shopping ya levels. 200,000 amba iye kana na ujaro. Si levels. Kwetu kũtu ve nao. No. Kuona vena problem katika community. Aje, aje. Shopping ya 200,000 yumie vana agu. Siyekawa, tyo ũndũ nye naku te kazi ya 10,000. Sitha ugo. Sitha aku, imagine. Onde no twikala. Yes. Okay. No ĩsa yu nye ngakwatwa nĩ ka emergency ngakwĩta ĩla kwĩa ĩ, by the way, just as nĩve vandũ nĩna ka fix ĩĩ, ndũmĩa 10,000. Kana nĩnalika supermarket na nĩ less 10,000. Ndwendie vaza, ona ndwĩtie mwe. Etha sya Uber sikuoma, eh. But by the way, ve andũ ũtonya ũkoma namo, ũkethĩa ĩla wĩna emergency, enda 200,000. Enda 400,000. Yes. Enda half a million. I mean, so, ve jamaa wakomanie kamurembo kangĩ. Nawe kamurembo kaumĩte family rich. Yeah. Mũno vyũ. Ikesi mbesa. Na kesi, etha nũenda kũkona kana meeting, yeah, kana kĩtolatwe nĩ ngalĩ kana kokaa ngalĩ. Yes. So ke jamaa ĩ, na mũno kũlatwa. Ke jamaa ĩ, nĩenda kũka kũkethya o mũthenya ũmwe. Yeah. Jamaa ĩ, kia kose matatu, enda vana, enda vana. Ume vana. Nĩwĩsĩ kamurembo kaya ĩsĩ mwana onesa we. Nũndũ makomanĩte petrol station, mwana akuĩtwe nĩ ango wake. Kona ta ũkuĩtwe nĩ ndeleva wake. Kona ta ũkuĩtwe nĩ ndeleva wake, kũketha kwona future. Rĩu twĩkĩaa mĩtũkĩ. Yeah. We nĩwĩsĩ kana kademu kau kewie mwana ũsu mentality yake, akili ya mwana ũsu nĩ ya, mayĩsa ũkwatĩanĩa. Yaani mũndũ ũkũmbĩa nosa matatũ. Nako kuma kũsyawa, I have never. Kwani gari iko na kunguru? Iko na kunguru, baba, iko na kunguru. Iko na mende. Ai! Gari liko na mende. Ai, mimi ni mjeko gari iko na kunguru. Ai! Gari iko na watu. Yaani ko kaĩw'a, yes, yaani ko kaya experience. Yeah. So this person akatũngĩte, yaani maisha ni, yeah, kata, kata. So, naku ya jamaa, kwĩ levels. Jamaa ukiangalia, ketha by the way. Ve mũndũ no mũndũ ũsu just as, no mũndũ ũsu no komanie ona kelĩ tu. Yes. O fulani. Na mũie o ngewa. Ũyĩthĩa ĩ, ĩla ũmwonie at first, wonie ta mũndũ mũka mũtonya kwĩkala nthĩ, yeah, mũkaea ngewa. But the moment mwesa kwĩkala nthĩ na mwambĩĩa kũea ngewa, wĩsa kwĩthĩa no. Mũndũ ũũ vai twĩso thi, kana you think alike. Ita ve kamurembo kama kambonie vandũ. Kesa after a week, kesa ũmbona ingambĩa, "Hai Ngai, kwani unakuanga na gari?" Akakonete wewe. Kambonie nĩ meto vandũ na mao. Kesa ũmbona, "Ai Ngai, kumbe unakuwanga na gari wewe." Yes. Oh, so nakwa naona mentality yako yu. Kwani kwa kambo ziana. So, usi mũndũ tũtesa Muyeza kueleanwa. So kuna deal. Na vai kĩndũ mwĩsa kũea vaa ĩũlũ wa nthĩ mũkakwatĩanĩa. Ĩta we mũndũ wa Masinga we.